राम राम साहब। कई दादा, आजकल तो कई वो जमानो, पहला को जमाना ने आज का जमाना में तो घणो अंतर हुई गयो। पहला कोई का यहाँ कोई शांत हुई जातो, कोई गमी हुई जाती, तो दादा लोगना सच्चा मन से सांत्वना देने का लिए वहाँ उना घर की बिल्कुल मदद का लिए तत्पर बैठ्या रहता था। ने आजकल खाली औपचारिकता री गई दादा, सही की रियो हूँ। कोई जैसे शांत हुई गयो तो फोन लगाई ने पूछेगा, "कितनी बजे ली जाएगा?" "सवेरे 11 बजे।" "अरे चलो, सवेरे टेम पे पहुंची जाएंगा दादा।" सगळा उना टेम पे ज भेळा होय दादा। ने कोई कोई तो सीधा मसाण्या में ही जाए। मतलब एक खाली औपचारिकता निभानी है, जाए के कई नी करनो। रात भर वो खाली घर का लोग बैठ्या रे दादा। और फिर ली जाना में आई जैसे 11 बजी, "चलो, चलो, जल्दी चलो, जल्दी उठाओ, जल्दी उठाओ।" अरे दादा, कई तमारो मुहूर्त चुकी रियो कई? घर का लोगना के शांति से दर्शन तो कर लेन दो, हैं? "चलो, चलो, हटो, दूर हटो", हैं? ने धरेगा कांधा पे ने ऐसा जल्दी, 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 जल्दी ली ने भागेगा दादा, जाने उनकी रेलगाड़ी छूटी री हो। ने फिर वहाँ की जगह मोबाइलना भी असा बाजे, साइलेंट कोई नी करे दादा। आई मोबाइल बात करता जाई रिया है, खांदा पे अर्थी ने आई मोबाइल की रिंगटोन बजी, "अकेले अकेले कहाँ जा रहे हो, हमें साथ ले लो, जहाँ जा रहे हो।" लो जा, बात करेगा। फिर उका बाद में वहाँ मसाण्या में भी कोई शांति से खड़ो नी रहता। कोई वो राजनीति की बात, कोई वो सामाजिक बात, कोई कहाँ की बात, ने बस हा हा ही ही करी ने हंसता रहे। वे खाली घर का ज लोग बापड़ा शोक मग्न हुए। फिर उका बाद में उनका घरे बैठने को सिलसिलो चालू होय, तो दादा असा असा लोगना जावे। "हाँ, तो आगे को कई प्रोग्राम यार, नुकतो कितरी तारीख के आई रियो? कितरी तारीख के? अच्छा, तो कई धर्मशाला करी की नी? अच्छी करजो, जिमें कमरा भी होय, पावणा पई के अपन ठहराई सका, है नी? अच्छी बड़ी धर्मशाला करजो दादा।" लो बताओ, उमें भी जैसे खूब खुशी को काम होय। "नी यार, कम से कम दो एक मिठाई तो बनावजो, है नी? और गर्मी को टेम है, थोड़ो रायतो कर लीजो। और वो बताओ के वो ने कितरा लोगना के बुलाया? अच्छा, वहाँ चिट्ठी दी की नी यार? क्यों, घनश्याम का सासरे दी की नी? अच्छा, वहाँ यार, तो दो चार चिट्ठी मके दे दो, हूँ वहीं जाई रियो हूँ, तो वहीं उनके दे दूँ।" मतलब, उना बापड़ा घर वाला का तो असा फजीता के एक तो इंसान गयो, वहीं बापड़ो गम में, ने ऊपर दबाव, प्रेशर असो बनावे के उकी, अरे यार, तम क्यों राय दी रिया यार? उकी जितनी शक्ति हो उतरी करेगो, हैं? पण नी, सब अपनी अपनी राय थोपेगा, असो कर ले, कोई कहेगा असो कर ले, असो कर ले। अरे तो दादा, कम से कम उकी मदद करो, ने मदद नी बने तो कम से कम ऐसी फालतू की राय ना मत दो, तो सामने वालो बेचारो शर्म मरते सगळो करनो पड़े। तो दादा, इस म्हारो वीडियो अगर अच्छो लग्यो हो तो लाइक कर दीजो। जय राम जी।